Itu ketek wa'i wanang agu lebe wanang. Hitu tanda buktin kudut bae lihat ba terang lamin nagan mbaru hitu. Nah, gitu. Sehingga daran ga oles one siri bongkok. Siri bongkok, oh, gitu. Oles one para-para, one tiang-tiang situ. Nah, itu tanda nggo'o ga bae lihat ba terang lamin nagan mbaru hitu ga bawa poli acara hitu, bian hitun. Yo, tabe leso, maniko. Tabe leso. One leso ho cumang kole agu ite. Yo. Kuduta itu kin olon lako, kuduta kawe goet-goet sio tu ma. Goet bahasa Manggarai ho. Boto hemo agu mamur la uwal so'o gitu kole anak bara botuk ata ya nggrolong ta ya, lonton tana Manggarai ho. Ca kole ya reda, da ase kae, one tana ce bana gitu. Terkait pahio. Acara pahio tama. Iya. Acara ya, Acara ya adat du te hang kolang itu kan lasing kan pakai apa? Pakai lebe agu wa'i manuk ata ya teong eta apa? Eta ya langkar apa? Iya. Wa'i agu lebe manuk. Iya. Cala mako ya penjelasan itu, co tara ya, anggota di sini, co tara pilih wa'i agu lebe. Dua acara hitu atau teong. Kemudian lebe agu wa'i apa? Wa'i leo ko wa'i wana. Mungkin itu perlu tombong ko lite ya. Iya. Co kita kira ata mau pokok pecing lite ya gitu kan. Jadi ya, nggo anak. Bodor pande manuk. Iya. Tergantung topik acara hitu. Eme manuk teing hang ise ma, ise nde ata puli pamble, te manga ya ketek wa'in agu leben, na eta pa. Eta ngando au eta sanggar. Eme acara? Gitu. Eme teing hang, biasa ka teing hang ise nde ise ma cekeng tang weru hio. Laneng eme nggo'o ga acara hese mbaru. Hese tiang nok ne gitu contoh. Atau adak we'e. Jadi ya, eme pande manuk itu adak hese, hese tiang nok atau ngando. Itu ketek ka wa'i wanang agu lebe wanang. Hitu tanda buktin kudut bae lihat ba terang lamin nagan mbaru hitu. Nah, gitu. Sehingga daran ga oles one siri bongkok. Siri bongkok, oh, gitu. Oles one para-para, one tiang-tiang situ. Nah, itu tanda nggo'o ga bae lihat ba terang lamin nagan mbaru hitu ga bawa poli acara hitu, bian hitun. Gitu. Kut ka totong bae, toto. Bae nggo ga, ho poli ya panen. Oh, gitu. Poli panen ga. Te suan ga eme adak we'e. Iyo, iyo. Kebengas nga mbaru hitu ngasang kaeng laing ga. Jadi ya, situ kole eme la olo para eme mbaru gendang. Eme la olo paran, manuk none, acun musi dapur. Oh, itu benda di, itu ta hiat nggo ga, artin, ngger ne wacu, bosuk, bosuk nokina. Gitu. Hiat bosuk bolo. Ngger. Acu ho musi, acu bari ho musi dapur ga. Oh, iya. Hiat ngger. Itu siapa gitu. Jadi ya, manuk kocau ga, bawa hia ga bae lihat ngko'o ga. Eme kakor hia ga, eme gerak tana, kakor gerak tana ga. Itu artin. Artinya. Jadi ya, situ sua itu. Gitu. Eme mbaru biasa sondong, toe ma pande lelan. Oh, nah, gitu. Sondong. Tara pande la sondong itu mbaru da ngasang roe-roe nga, da tuas itu. Kayak sondong nolo, mbaru biasa. Tara lelan keta ya adak we'en ngasang apa? Mbaru gendang, ai nde ma de mbaru do. Oh, iya. Hian dema, mbaru do. Lame, la, manuk lame. Agu acu. Telu sio, Bu? Atau letak waktu pertama kole. Nah, la kole, nggitu. Adak hese bongkok, la. Adak we'e kole. Nah, nggitu. Jadi hitus bo artir. Jadi toe nggo'o ga. Dor pande manuk hanya toe manga. Eme teing hang, teing hang biasa, toe ma ketek wa'i, ketek lebe, na'a eta pa, toe manga. Khusus untuk acara, khusus hio kanang acara mbaru. Mbaru. Jadi ya, hese tiang nok atau ngando, ketek lebe, wa'i wanang, agu lebe wanang, na'a eta ya sementara eme toe ma sanggar, na'a ya we one ya apa hitu di tiang nok hitu. Nggitu. Eme manga sanggar ga, we one hitu gi. Nggitu. Sanggar nggo'o langkar aku tu'ung, e? E, langkar. Oh, langkar. Langkar. Nah, pande nggitu. Oh, nggitu. Nggitu. Hitu arti bo situ ga. Harus, co tara toe emi sain, toe ma hitu rei de ase ka'e situ. Co tara wa'i agu limen. Apa keta rajan tara emi wa'i agu lebe. Nenggitu. Co tara toe bagian cebanan weki de manuk hitu, Pak. Co tara toe emi sain, toe emi tukan ko apa nggitu. Tapi nggale keta lebe agu wa'i hitu, apa keta alasan? Jadi ya, nggo'o. Eme mburuk tite ibarat tite manusia, bo ma mburuk lulu. Nggitu ya. Jadi eme mburuk tite, mburuk le wa'i, main lime. Eme simbang le wa'i agu lime, di'a keta simbang mburuk hitu. De manuk kole ga. Eme nggo'o hia ga, ai cengka de pake situ. Eme mburuk hia, pake wa'i. Lelap hia, pake lebe. Nah, nggitu. Dan sering kole manuk hitu, eme cai jam baruang, jadi hitu tombo nggo'o ga ole neho keta de manuk keta eme jadi pemimpin ho'o ta de. Eme ya weda eta mai, neka wa-wa weda meu. Eme cain tangis kudut emi anak de hau ga, ekep one lebe tan so'o anak me hau ga. Melindungi. Lindung, lindung hitu gunan bengko. Ceha na tanggreta. Hitu gunan wa'i. Jadi manuk hitu kerja sama, kerja sama, wa'i manuk beda de manusia, ca kali wa'i weda ta. Dise cengkali, kerja sama. Kerja sama de manuk pe. Nggitu. Jadi eme lelap kali hia, toe lelap ca lebe kanang. Hitu ya bedan ya. Hitu arti. Artin. Jadi ya, emi sua situ. Emi sua situ. Jadi penting keta hitu. Jadi ya, ai ho'o, eme ya, apa ga artin bo lebe hitu ga ya. Toe sangge ya apa pe, toe ma ketek ulu hio, toe manga nggitu. Hitu tara pilih keta lebe ge wa'in. Nggitu. Geren, geren. Oh, nggitu ya. Kemudian, terkait apa ngasang ase ka'e so'o te ngo ambi ata lau tana data kole ya. Nganceng kole pande apa kole ise? Dua pengehang kolang ne tentang ame anak bara bo itu ko dite sot dolong, apa, kawe nang bara mengke buki one tempat cebana. Iya. Jadi ya, terima kasih anak. Neho rei situ kole, perlu kole ya rei situ. Ai kudu di'a ai dapel ngasang apa, ngasang anak. Iya. Eme nggo'o anak ga, ka'eng nitu hia, no seta rawuk wan hia nitu ga. Oh, nganceng, nganceng te nitu ha ngata tu'a hia ga. Mbarun keta hia. Mbaru keta hia ga, jadi ya, jadi ata nitu keta hia ga hitu artin ga. No seta rawuk wan ga hia nitu ga. Jadi ata nitu nganceng nitu kat hian teing hang hitu ga. Nitu. Tapi eme nggo'o, ata ngo pala kan. Jadi harus mai ce'e. Nuk kuni agu kalo. Sedangkan hitu no seta rawuk wan, kole ca waktu hia paka nuk kin kuni agu kalo. Mai kin teing hang umum ce'e. Latang pribadi bo diha ya. Lau hitu palang ka'eng nitu. Eme mongko keta diha sondong bate toko keta, dedek, weri keta diha lau hitu. Iyo, weri keta jadi anak ga bara watu ga dise ngara beo hitu kat hia lau ga nganceng ko ga eme toe ma sempat mai ce'e kuni agu kalon hia ga. Jadi nganceng teing nitu kat hian benta dise ema isen de atau poli pamler hitu nggitu. Berarti ya eme sot ca sontang kali ke, memang perlu apa? Harus mai ce'e. Bahkan eme matas ga harus ba ce'e. Nah, ba ce'e. Oh, nggitu. Ente ma kuta bae ko pecing ko hitu. Iya, mai pa ta rei nggitu ase ka'e sot porong, apa ngasang, tombo dite leso ho'o bo te nggo'o ole. Cala nganceng reko le ise mai, ise ende, one beo. Nganceng ko toe kami hot ai lahos lami ya lako lele sen tana mese kuta kawe nang bara mengke buki one tana data. Tana data. Kali hitu bo lite, te apa ngasang penjelasan reweng latang dise. Hitu, ende ema ase ka'e. Atau manga lawa tana tadang kuta pala ngo nang bara mengke buki. Hitu sebuah tombo, ya, mai ko terkait agu lonto dite lawa tana data hitu. Terima kasih, wali di'a, Ema. Ya.